Tia el beluad a mera el klebokel beluu, el diak a beluu el mo uaii. Okay, ungil kebesengei. Chelecha temel a Meang el Chais el ngii a 5 el kebesengil a ongeim el buil. Tiang a Senior Citizens Day. Sel kot el Meang el Chais a mlo er ngii a 22nd MIF Forum er a Guam, tiang a Micronesian Island Forum, el mlo muchel er sera kot el kebesengil chelecha el ongeim el buil, el 3 el klebesei. Me a President er a beluu er a Belau, me a President er a FSM, me a omtechei er a Marshall Islands, me a Governor er a Guam, omtechei er a CNMI, a mlo kldibel er a Guam, el mlo meeting, e tia el meeting er a ngar er a mong a luleker er ngii el uase, Micronesian Leadership Summit. Te mla change er ngii el mo MIF, Micronesian Island Forum. Me tia el meeting a di mlo kldibel el mo ongeru, mo ongelluich, mo ongeru el taem el bo el kau meeting. El tir a osiik a rolel aike el rokui el kora techerel besudem me a klungiolel a rechad er a Micronesia el uldimukl er ngii a Guam me a Saipan, a bo dekaodengei er ngii me sebeched el kaingeseu er ngii. President er a beluu er a Belau er a uriul er a lebo el merek el ngar tia el meeting, e ng mlo sebechel el mlo meet er a rechad er a Belau el ngar er a Guam. Tirke el chad er a Belau el ngar er a Guam e mlo report er a klesimbung e te uase ng mlo ouchais er tir er aike el kuk bla mekedmokl er a kabelment er a Belau er aika el merekong el 100 el klebesei er a kabelment er a President Tommy Remengesau Junior. Aki mlo sebechel, TMC me llasem el melai er a se kid el report er a 100 el klebesei er a President Remengesau. Me aki uludengua el mo er a obis er ngii, te uase becherei me etiu el kebesengil chelecha el ongeim el buil, e bo mokedong a rechad er a media me a rechad er a news el rokui el mo er a basio el ngii a bo el tetkii a President, e bo louchais er kid el rokui. Bo lsebeched el mechisii el mo er a Belau el uase ng ngar er ngii a milekedmokl er a obis er a President er tia el mlo, aika el mlo merek el 100 el klebesei. Kuk ta er a chais a tirke el kuk cheldebechel er a Belau el tir a chad er a culture, ta chad er a bek el bedengel a a skom, er a fair, chad er a fair, a mlo sebechir el kudmeklterir e mo er a beluu er a Guam, le ng dirrek el chelecha el, se er a 3 el kebesengil chelecha el ongeim el buil el mo lmuut er a 7 el kebesengil a buil, e ng ngar er ngii a doleker er ngii el uase Micronesian, Guam Micronesian Fair 2017. E tiang a dirrek el ua luleker er a rokui el chad er a Micronesia me tirke el semeriar el mo er a Guam el mo olecholt a score er tir me a teletelel a klengar er kid. Le sel ua el theme, sel ua el, tia el me a lechub e sel ua el uldesuel tia el Guam Micronesian Fair a ldu el uase The Love of Our Culture. Klemeriarreng er kid me a bltkil a rengud el kirel a klengar er kid. Sei a ua el theme er tia el teletael el mlo er ngii er a Guam, e tiang a mlo er ngii er a bekord el kmal ta el rak er a uriul er a lebo er ngii a Pacific Festival of Art. E a beluu er a Guam a dirrek el mle siotai er a tokubets el okiak er tir el beluu er a Taiwan. Dirrek el chelecha el sils el ngii a Senior Citizens Day, e a obis er a President a milechesii el uase ng mo er ngii a fishing derby, mo er ngii a klaiungad er a tekoi er a omenged. Ng ngar er ngii a catch and release, ng ngar er ngii a mo er a chei, ikel kuk tengai el mei a sebeched el di me dongeterulled e kede ngmai el remous. Me ng tia el Senior Citizens Fishing Derby a ngar er ngii er chelecha el sils el ongeim el ureor, e tiang a le co-sponsor er ngii a sel doleker er ngii el uase Sea Passion Hotel me a Blue Bay. E ikang a mo teloi er a obis er a President e mengedmokl er tia el kirir a remechuodel. Doltirakl er a chais el tilobed e te uase ng sebechel a ta el chuodel me a retelael a ochellel me a rechad er a bilas el mo dmak e mo er tia el omenged. Me kom kldmokl a remechuodel er a Belau el mo sebechemiu el kuk choitii a ta el sils el mengereel e mengedmokl er kid e kuk melamech a uldesued el kirel. A dirrek el kuk tirke el youth er a beluu er a Oreor. Oreor a ngar er ngii a Youth Council er ngii. A dirrek el mengedmokl er tir er chelecha el sils el te merael el oldingel er tirke el kuk tir a ngar er a beluu er Oreor el dolekoi er tir el uase te homebound senior citizens. Tirke el kmal mechudelang e mechitechetong me ng diak el sebechir el mo tuobed er a rekeblirir. Tirka el youth er a beluu er Oreor a mengedmokl er tir e moldingel er tirke el mo chuodel. Dirrek el kmal medengei er a TMC, e a government er a state er a government er a Belau el rokui a mesiou er a remechuodel. Kuk dirrek el ta er a chais, e a doltirakl er a chais er a hospital, e ng ngar er ngii a ua el teru el chad el mla mo smecher er a dengue e mad er a delongelel a ongeteruich el buil me lmuut er chelechang. Tia el mlo merek el rak er a ongeteruich el buil me lmuut er chelecha el sils e ng bekord ngar er ngii a 150 el chad el mla mo smecher er a dengue. A dengue fever a sel kora di se msecher er ngii el kora di se msecher e ng di ua omsecher er a tereter. Ng di lsekum ng mo meringel el rakt, mo meringel el tereter a ngmasech er kau el tekoi er a dengue, e ng mo bechedil me a bek el bedengel a ringel er a bedenged a ngmasech er kid me ng. E tiang a rakt el ngmasech el mer a rechad er a tekoi er a rekas. Omobang er a rekas, e a rekas er a dengue me ng chelem el llomes. E le ng belkul a uase ng klou a delualu er a ikal er tia el beluad me ng kired el mo kerekikl el chubel a delelualu el ralm me a lechub e kede, delelualu el mekesokes a de nga er ngii me te me a lechub e kede dokedek me ng mo diak el bo er ngii a rekas el mo er ngii. Sel teletael a sebechel di kid a rechad er a beluu el kudmeklii, e diak el sal mo sebeched el mo er a ukeruul. Me ng isei a klou el kudmeklii a tekoi er a dengue me ng mo ngesonges er a beluu er a Belau. Kuk chais er a Olbiil er a Kelulau e ng a rechad er a House of Delegate a ultebedii a kuk uldesuir er a uriul er a President er a beluu er a Belau el ultebedii a uldesuel el uaseng, ng omuchel er chelecha el ongeteruich el buil er chelecha el rak, e ak mo ngesechii a 50 el sens er a ududir a rokui el chad er a Belau el tir a oureor. E melemolem el olengasech er ngii er a bek el rak me sel uriul er a 2020, e a beluu er a Belau a mla mo 8 el kluk me a delobech a minimum wage er ngii. Doltirakl er a llach el tilobed er a House of Delegate e ng mle ngodech a uldesuir. Te oumera el uaseng diak. Kede kuk di ongesecheklii er a 30 el sens, e diak lengelakl er a 5 el kluk er a uriul er a betok el rak. Doltirakl er a record er a House of Delegate e ng uase tia el ongesecheklel a minimum wage er a beluu er a Belau a diak di el, te kongei el uaseng klungiolir a rechad er a ureor, ng di ng berraod el mo er a mekekerei el kombalii me a kombalii er a beluu er a Belau. Kede mekekokid el oba el mo er bab e omes e mesebechakl a mekekerei el kombalii me ng mo diak el sal oberaod er ngii er a di mengoit a kerrekerengel el omdoud er a reokiak, omdoud er a rechad er a ureor el mo er tir. Kuk doltirakl er a uldasu el tilobed er a Senate e te uase tia diak kim sal oumera er ngii el uldasu me aki mo kudmeklii a public hearing. Ng di a rechad er a Senate, doltirakl a tekingel a President er a Senate, el Senator Baules, e ng uase ng bai soal mo ngesecheklii a ududir a rechad el oureor er a government el mo 5 el kluk. Me ng chelsel a 100 el klebesei er tia el beches el government e mla tuobed a kldei el kakerous el uldasu el kirel a minimum wage. E le ng di chiol el uase ng mekedmokl a ngerang e mo er a medal a daitorio, kid a oilii el uase ng ngera uldesuel el kirel sei kid el uldasu. Dirrek el ta er a chais el tilobed er a Olbiil er a Kelulau, e a Senator Frank Kyota a ultebedii a uldasu el tiang a Senate Bill number 10-51 el mo otebedii a llechul a omengat me a omesurech er a beluu er a Belau. Sel dongoiu er tia el teletael er a uldasu me a simbung e ng subedid el uase ng mo mekull a omengedmokl a omesurech me a lechub e ke mesurech e lebeskau a ududem. Ng mo mekull a lak mechad a ikel, a lak mechederir tirke el chad el mesurech a ngelekir e bo mteloi er tir. Ng uase tia el tekoi er a omesurech a ileakl el tekingir a rechad er a Belau me ng diak el kirel el mo er a uldasu er a ta er a ngodech el delengchokl. Ng di kirir tirke el chad el tir a mesurech er a ngalek er tir, e tirkei a ngar er ngii a kangkei er tir er tia el uldasu el di merekmo er a Mechesil Belau el ngedechii a teletelel a tia el uldasu. Tia el uldasu el ultobed er ngii a Senator Kyota a mo er a dirk ngar er a omesuub er a Senate. Me ngii di el chad el ngar er ngii a uldesuel kirel a tekoi er a omesurech me a omengat. E ng sebechemiu el oudengua el mo er a Senate el oltoia a uldesuiu er a kirel. Dirrek el chais er a Senate, e ng mla er ngii sel uldasu el ultebedii a chad er a llach er a Senate el uase ng diak lungil er a, ng diak loltirakl a teletelel a ureor a denguu a udoud er a NCD, non-communicable disease, el nguu el mecherar a blai er a beluu er a Huiriping el blirir a resmecher. A uriul er se kid el teletael e ng ua el tilobed a uldesuel ngka kid el chad er a llach er a Senate el ngii a Amanda Ledford. E ngii a tilobed a ta er a uldesuel a ta er a chad er a llach er a Senate, me a ta er a uldasu er a uldesuel a chad er a llach er a House el ua el kakerous el uldasu. Me a uldesuel a Amanda a mlo medechel, e kid a omer, e tia a Senate a oumera el uaseng, ngike el, aike el bebil er a uldesuir a chad er a llach a ikel correct. Ngka el mle legal counsel er a Senate a meluches er a babier el mo er a President er a Senate, el President Baules, el uase ak mo sel mechiuii tia el babilngek, e ak merekong el chad er a llach er tia el blai. Ng uase, mla mo ometerekokl el mer ngak el uase ng diak el sebechek el kudmeklii a urerek, le ng ua lellechetakl a chimak er tia el blai. Ak dirrek el olengit me ng bo lsebechek el mo merek el oureor, le ng diak el sebechek el ngodechii a uldesuek, ng diak el sebechek el compromise er a integrity er ngak. Ng diak el sebechek el mo er ngii el mo er a uldasu el diak oumera el uaseng melemalt el uldasu. Ng di teletelel a ureor el ngar er a Senate el oltirakl er tia el obis er a legal counsel, e sei a kired el meruul er ngii. Ak bai olengit er kau me a lsekum ng kirel ngar er ngii a legal counsel er a majority me a lechub e ng minority er a Senate e bo lemekedmokl el uaisei, e lak obechititerir a rechad er a llach bo lechoa a ngalek a ko chad er a uldasu er medal a client er tir. Me ak di meluches el mer kau e subedau el uaseng kmal mle ungil a renguk el oureor el eko er kemiu. Ng di ak mo merek el oureor el omuchel er chelecha el sils. E tia el babier a tilobed er sel 19 el kebesengil a ongeua el buil. A dirrek el ta er a chais e ng mla er a simbung el uase a Belau a locha ngar er ngii a 50-50 chance er ngii el mo El Niño. 50-50 chance er ngii el mo El Niño. A kulengit er a rokui el chad el orrenges er tia el chais me bo lsebeched el cheldecheduch kid me a rechad er a Nimo. Le kid a medengelii a teletelel a El Niño el sebechir kid me kede di mlo kaiudiu el chimo el beluu. Me ng sei a kuk isel a beluu er a Belau el me lmuut er chelecha el tekoi er a El Niño. Kuk te bo er a state government, e a kingiluu a chais er a beluu er a Ngerchelong. State er a Ngerchelong a mle otebedii a record er a Ngerchelong el mer a TMC el mo sebechemam el nguu el me mechisii, me a doltirakl er a kerensel a beluu er a Ngerchelong. Er a delongelel Ngerchelong e ng omuchel er a rengrir el ngii a ngar er a bita er a chol. E oudesbedall el mo loia a ngaol el mo er a kekerel a uchul. E ngar er a kekerel a uchul e dobechii el mo bedul a Ngeruangel. E ngar er a Ngeruangel el oungebard el mei el me soiseb el mei el me er a oketol. Isei a beluu er a Ngerchelong. Sel domes er a tia el kerensel er a beluu er a Ngerchelong e ng ua le ngar er ngii a klecha a ngar er ngii me a beluu er a Ngcheangel, e ng di sei kid a kuk kerensel er a beluu er a Ngerchelong. Doltirakl er a ked bo er a Ngerchelong e te uasei tia a beluu er a Ngerchelong me a debel a Ngerchelong. Me aike el medinges el chelmoll me a ruachebiil me a ngerang a ngar er a chelsel tia kid el kerensel. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais, e kuk chisel a beluu er a Ngardmau. E a rechad er a Ngardmau a uluuchais el mer a TMC el uase ngar er ngii a program er a state er a Ngardmau el open, me a ngii di el chad er a Belau el semeriar el mo apply a list er ngii er a beluu er a Ngardmau, bo m apply. E a temel a apply a list er kid a ngar er a temel a ureor er a government er a beluu er a Ngardmau er a kot el ureor el mo lmuut er a ongeim el ureor. Dirrek el mle sorir a rechad er a, el omtechei er a ngar er ngii a rechad er a Ngardmau el mle sorir a ki mo tebedii tia kid el blechebechel a rubekul Ngardmau el mo er a rechad er a Belau me kuk bo dodengei el uasei ng ua ngera klobak er a beluu er a Ngardmau. Me a re ngar er a Urdmang a ngar er ngii a Beouch Demei, Obak er a Irur, ngar er ngii a Ngirkebai Iosua Kumangai, ngar er ngii a Klou el Arurang el Takeo Toai, e a Sabo Esebei a Merolel, ngar er ngii a Kekerel Arurang, e tiang a diak a ngar er ngii el kingall. Ngar er ngii a Tmangeluid, e ngkang a Delegate Lucio Ngiraiwet. Ngar er ngii a Klou el Adelbai, ngka Klou el Ubak Toai. Ngar er ngii a Kekerel Adelbai, ngka Masubed Kel. Dirrek el ngar er a Oldiang a ngar er ngii a Arbedul er a Tebelak el Willard Marino, Willard. Dirrek el Arbedul er a Ked, e ngar er ngii a Takesi. Ngar er ngii a Arbedul er a Tiou, Riosang Salvador. Ngar er ngii a ongeim a diak a ngar er ngii, e a ongelolem a Renguul Masahiro. Me a Aribuk er a Ked. Ongke a Aribuk er a Tiou, a Riosang Salvador. E a ongeim a diak a ngar er ngii el kingall. E a ongelolem a ngar er ngii a Renguul Masahiro. E a ongeuid a Aribuk er a Ked. E a re ngar er a UK a di terung el ngar er ngii a Rengas, dirrek el Lucio, Lucio Ngiraiwet, me a Kmedrang el Bechachau. Mla er ngii a Swatch Tudong, e Kerior a mla merael el mensiok el omtechei er ngii. Ak di correct er a blo mistake er ngak, a Tmangeluid a Ngiraoes. Ngiraoes a Tmangeluid. Aikei a kuk kora chisel a state government el mlo sebechel a TMC el ngmai. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais, e a Reklai er a beluu er a Melekeok me a government er a Melekeok a mle saing er a contract er ngii me a kombalii er a Sina el sukur a 150,000 er a ta el rak el 99 el rak. 99 years el 150,000. A olengil tia el basio, e tia el mo er ngii a golf course, me a hotel, me a development el mo er ngii er a beluu er a Melekeok. E tia a ngar er a bita er sel monument er a Korea, e a ngar er a medal a Capitol, ngar er ngii sel mle kirel el mo kurangd, ngar er a bita er seikid el nguu a tedobech a klou el beluu el telkib er a Melekeok. Kuk doltirakl er a ta er a chais e a rubekul Oreor, ngar er a Meketii me a rubekul Kldeu, a ultebedii a sbedii el uase ng omuchel er a kot el kebesengil a chelecha el ongeim el buil e ng mo er ngii a bul. Mo er ngii a bul, mo diak a remo er a Jellyfish Lake er a chelebacheb er Oreor. E ng kmal mla mo diak a Jellyfish Lake, mla mo diak a jellyfish er a chelsel a Jellyfish Lake, kede medengei el uase ng miltemall er se er a El Niño. A kabelment er Oreor a ultebedii a uldesuel el uase tia el ngerachel a ngerachelel a kabelment er Oreor. Diak el sebechel a rubekul Oreor rullii a llechul Oreor, kede oltirakl er a kabelment er Oreor. Te ulengesechii a klobak er Oreor er a kerrekeriil, me ng mlo sebechel a kerrekeriil el rongesii tia el mondai e otebedii a TRO, a TRO a dolekoi er ngii el uase ng temporary restraining order. Kom orreked aike el rokui el kiriu el meruul, e kid a mo er a kerrekeriil. Me a lekot el mo soiseb er a kerrekeriil, a kerrekeriil a ultebedii se er a Ideliseb, e ng mlo er ngii a kerrekeriil, a kerrekeriil a ultebedii a uldesuel el uase doltirakl er aikel rokui el tekoi el mle soal a kabelment er a Oreor el remuul, e ng dimlak le convince er a kerrekeriil. A kerrekeriil a mlo kongei el ngubetii tia el temporary restraining order, e kongei er a rubekul Oreor me te loia a bul er a Jellyfish Lake, me chelecha el taem e ng diak lengar er ngii a, ng diak a rechad el mo er a Jellyfish Lake a doltirakl er a sbedel a Ibedul el uase ng uriul er a bo lemeterekokl er a kerrekeriil el uase ng ngar er ngii a klisichir a rubak er a Belau me a lechub a klobak er a beluu er a Oreor el rullii a bul. Di lsekum tia el bul a mo meterekokl el uase ng ngosonges a revenue er a kabelment er a Oreor, e se ta er a cheldecheduch. Di doltirakl aikel babier el mla er medal a kerrekeriil, e ng dimlak a kerrekeriil a dimlak lobesiu el mo oltirakl er a kabelment er a Oreor, ng bai ulebesiu el di okiu el lel a klobak er a beluu er a Belau. Me tiakid a sbedel a Ibedul me ng uase a rubekul Oreor a ouchais er a buai el kmo a Jellyfish Lake a mla mechesimer e msa techall me ng mo sebechel el lmuut el mo lomdois a jellyfish er a chelsel tia el mo er a chelsel, le ng mo sebechel el lmuut el mengai a chesmerel. Mo mechesimer el di merekmo bo lemeterekokl el uase ng mla mo sebechel el mengai a chesmerel. E a Coral Reef Research Foundation, me a Palau International Coral Reef Center, me a Ministry er a Natural Resources and Environment and Tourism a mo melemolem el mesuub er a teletael er a Jellyfish Lake. A rubekul Oreor a mereng a sulel a buai el oureng me a klaingeseu er tir el kirel tia el bul. Mlo sebechel a TMC el nguu a dengua el mo er a PVA, Palau Tourist Authority, Palau Visitors Authority. Loleker, oker er tir el uase tia el teletael el dubechang er a ta er a kot el ngar er bab el tourist attraction er a beluu er a Belau. Ng ngar er ngii a bo letemellii er a klekangkodang el mei er a beluu er a Belau? A rechad er a PVA a uase ng diak a kangkei er kemam er ngii. Kemam a kuk kmal di ngodech a ureram. A mechesimer me a diak, a diak a ngerechelam er ngii, me a ildisel a turista a diak kimodengei el uase ng mo er ngii, ng mo diak, ng diak a uldesuel a PVA. Tiakid a TMC el kora mengedmokl er ngii el mo er a news, e receive er a babier me a lechub e ng tekoi el mla er a rechad er a board er a PVA el uase aki mo okiu a meeting, e otebedii a official statement er kemam el kirel a tia el teletael el mla dubech. Betok el chad a mei er a Belau el ultuil er a sel tekoi el uase a Jellyfish Lake a mui er a diak el demekesakl er ngii el jellyfish. Ta er a meang el chais el dirrek el chisel a kabelment er a Oreor. Me a uriul er a bekord el 11 el rak el kabelment er a Oreor me a loia a kabenor me a Olbiil er a Oreor a kmal mle dmak el oureor, me ng mle betok el taem el bo ltobed a kabelment er a Oreor el ouchais a chisel a ildisel a ududir el bla lekedmokl me a surplus er tir el ngar er a bank. El chelecha el mo ulebongel el rak er a kabenor, e dirrek el ulebongel el rak er chelecha el Olbiil er a Oreor. E ng Koror State Legislature a dimlak loumerang er a budget er a kabenor er a Oreor. Kabenor er a Oreor a ultebedii a 16 el miliol me a 375 el kluk me a 850 el kluk. 16,375,850. E appropriate er a $16,075,850. E ultebedii er a budget er ngii el uase ak mo tobed aika el udoud e appropriate el mo er a omengedmeklel me a urerel a kabelment er a Oreor. Ng di sel 300,000 el kirel tuobed el mo er a bai er a rubak a mo, ak di authorize er ngii, me kede kongei er ngii el rokui el uaseng mo uaisei, kid a mengiil er a teletelel tia el bai el mo kldmokl e mo appropriate er ngii. A uriul er a lotebedii tia el mo er a Olbiil er Oreor, e a Olbiil er Oreor a lilechesii a babilngel el mo er a President, el mo er a Governor el uasei, aki mla mesang a iosang, e aika kid a kuk uldesuam el kirel. Me a uriul er a lotebedii a iosang a ngar er ngii a Governor er Oreor el mo omeruul a betok el ureor er a beluu er Oreor. E ng dirrek el ulemdasu el uaseng kede mo rullii a, kede mo tobed a 490,000 el mo rullii a bai er a Ippang Seineng. Tirka tirke el mechesil a beluu er Oreor, seinengdang er a beluu er Oreor. E a Olbiil er Oreor a uaseng diak. Aki dirrek el di authorize er ngii el uasei el ududir a rubekul Oreor, e diak kim appropriate er ngii. Dirrek el mla er ngii a 150,000 el Governor a ulemdasu el uasei kede otobed el mei el lmuut el repair a bai er a Ngara Maibrel, e me kede ora summer house me a huts er a remechesil Oreor er sel bai er tir. A Olbiil er Oreor a uaseng diak, kede di mo authorize e diak de appropriate. Dirrek el mla er ngii a 250,000 el tuobed el mo mengedmokl a ikel kora ureor er a beluu er Oreor, ua dirrek el ua summer house me a huts me a ngerang. E a Olbiil er Oreor a uaseng diak. Kede di authorize a udoud e ng di diak de appropriate. Dirrek el mla er ngii a uldesuel a Governor el uasei kede mo otobed a 360,000 el kudmeklii a Long Island. Kudmeklii a Long Island el mo ungil, me ng mo sebechir e tia el Long Island a milkedmokl a llach el oterekeklii el mo park. Kede lotobed a 360,000 el mo rullii el mo ungil, mo sebechir a rechad er Oreor me a rechad el mei er Oreor el mo ungil a teletelel a omililir sel bo er a Long Island Park. E ua ikel di bla kdung, dirrek el mla er ngii a 300,000 el kirel di mo authorize e diak de appropriate er ngii el mo er a bai er a Ngara Meketii. Aikei a ua el kuk uldesuel a beluu er, Olbiil er Oreor, el mle auanai tir me a Governor er Oreor. Dirrek el mle kirel el mla er ngii a 250,000 el kired el mlo tobed el mo mengedmokl er a Jellyfish Lake. E a Olbiil er Oreor a mlo dmak e uaseng dirrek el di authorize e diak de appropriate. Me ng belkul a uasei aika kid el ua el kora mle uldesuel a Governor el mengedmokl er a bai er a Ippang Seineng me a bai er a Ngara Meketii me a cheral a dongu er a beluu er Oreor me a omengedmeklel a Long Island a di lebiles a Olbiil er Oreor e oreked e di otobed el authorize e mo appropriate er sel kuk lebo el sel merael mei el government me a lechub e ng mo er ngii a supplemental. A uriul er a lemengedmokl el tiang e te mlo dmak a rechad er a Olbiil er Oreor e sengkio er ngii. Rokui a di ta el dimlak el sengkio er ngii a Jason Nolan, ngike el legislator el omtechei er a bai er a Medalaii, e chelecha el taem e ng mla declare el mo run el mo at large er a beluu er Oreor. Aikei a kuk kora mle uldesuel a Olbiil er Oreor er a uriul er a 11 el rak el ta delongelel a legislature me a governor er Oreor, e chelecha el mo ongeteruich me a ongeru er a rak el ngii a temel a sengkio er a beluu er Oreor. Me a klemedengei er a TMC a rokui el chad er a legislature er a beluu er Oreor a lmuut el mo remurt el mo siik. Me tiang a sel klauanai er a Olbiil er Oreor me a governor er Oreor a belkul a uaseng ng diak el chetei er a osengir er a omengetmeklel a beluu er Oreor er chelecha el taem. E a TMC a mlo metik er ngii el uase me a speaker er a beluu er Oreor a dirrek el semeriar el remurt el mo governor er chelecha el merael mei el government, me a vice speaker er a beluu er Oreor. Ng dirrek el semeriar el remurt el mo governor er a beluu er Oreor er chelecha el merael mei el government. Aikei a ua el chisel a beluu er Oreor, a TMC a mlo try el mo osiik er a rechad er a obis er a governor el oker er tir, e mlo diak a sebechel el metik er tir me aki kuk mo uldesuel a governor er sel lemei. A di ta er a chisel a beluu er Oreor a se a uriul er a 12 el rak me a bekord okedei el miliol el bla lechokking er a bank a kabelment er a Yositaka Adachi, e ngii a klauanai a Olbiil er Oreor me a a governor Adachi, er sel mo ulebongel el temel a governor el mei el mesiou er a beluu er Oreor. Kuk chais e mliuekl er kid e a a lmuut el chimo er a sexual abuse lawsuit a kuk bla lluut el file er ngii er a beluu er a Saipan, dirrek el mo er ngka el mlo merek el bishop er a beluu er a Saipan, Thomas Camacho. Tia mo betok er a lluich me a derengel el lawsuit el mo er a rebaderei er a Guam me a Saipan, er a osisiu el teletael el uase se er a kim kekerei el buik e kim oureor el mo er a rebaderei, e a rebaderei a mekekerei er kemam, sexually abusing us. Dirrek el ta er a chais e sel beluu er a Saipan, CNMI, el kid a medengei el uase ng mengedmokl er a klou el casino er ngii er chelecha el taem. A tilobed a tekingel a acting governor er a beluu er a Saipan el uase ng mengedmokl er a rolel a tax er a casino er a beluu er a Saipan er chelecha el taem. Mo sebechel diak di le tekoi er a ukeruul, diak di le tekoi er a casino, mo er ngii a tax er ngii, me a beluu er a Saipan a dirrek el mo sebechel el korker a betok el udoud. Dirrek el ta er a chais el ngar er a Maori er kid e a sel beluu er a Nauru a ngar er ngii a rechad er a llach el ua loumondai er a teletelel a tia el kid a medengei el rokui el uase te ngar er ngii a rebetok el refugee el kiei er a beluu er a Nauru er chelecha el taem. Te ngar er ngii a rechad er a llach el ngar sel ua loumondai el uase tirkang a diak loltirakl er a teletael er a klengar er a klechad. Ng ua le kora terrekakl a delengcheklir, e tir a mla tebedii a uldesuir el uase te medektang el ng di kmedu te mo dik. Mo diak el sebechir el dmu uldesuir. Ng ua le metemall sel lemeltir el tir a mesaod er tir a uldasu el oumera er ngii. Dirrek el debo er a beluu er a Fiji, e sel ua kuk el deruchellel a klekristiano el Methodist a ua le bla lerellii a Fiji military me te mo simbai, le ng ngar er ngii a a ua le kora kubets er a Methodist er a klengar er a rechad er a Fiji. Me chelecha el taem a resoldau er a Fiji, military er a Fiji, kora telkib el kemanget a osengir el kirel tia el klechelid el te ose te mo lmuchellii a klou el mondai er a beluu er a Fiji. Kuk tia el mlo merek el chais er a TMC, e ng tilobed a chisel a buik er a Belau el ngii a ngiluu a klengar er ngii er a blil a kelebus. E a TMC a mlo metik er a omesuub el ureor er ngii a Pacifica News er a New Zealand el uase a rebuik er a Pacific, a rechad er a Pacific Islands a klou a techellir el commit a suicide er a bebil er a beluu. Ng mereched el bo kedeb a osengir er a klengar e di tir el nguu a klengar er tir. Se omesuub el kired el rongesii, me ng mo sebechel diak di le mekedmokl a ngii di le ngera el tekoi el mer kid, e bo le kedeb a osenged e di le kid el nguu a klengar er kid. Dirrek el ta er a omesuub el mla er ngii, a uase aika el klengar a rengalek er a Belau, rengalek er a Pacific a klou a rakt el ngar tir, especially tirke el ngalek el redil tir a mla mo sebechir el oungar